62-й, и то четвёртый класс долчу хенахь ду-кх? Да, и второй класс долчу хенахь, думаю, что со Шу четвёртый класс долчу хенахь Ширвани, Бадрудди, Дала гечдойла, Бадрудди. Уьш уже Муса, уьш. Хьабаьхкира, Муса вара тӀаккха-м. Коллектив вовшахкхийтира. 65-й ХӀарона меттина Висайтов Ӏабдулла. Ӏабдулла, 65-й. 65-й вера. Оцу хенахь начальный лоруш яра? Семилетний, семилетний лоруш. Семилетка яра. Ӏабдулбакъи веначу хенахь. Оцу нехан цӀеношкахь ду тхо тӀаккха 65-й. ХӀарона хьала лакхахь йина школа яра и, некъа цӀена. Яра? И ХӀарона Ну, организовал. Тевз оцу хьалха майданахь ду, цига ХӀарона йина цо школа йина, школа яра. Хьалха йина цхьа филиал цхьа. Иза, и цӀенош долу дерш буй, цара шайн цӀенош долу дохуш аша, цара йитира, хьалха лакхахь яра. Цхьа спортзал до, не, спортзал до. Я иза, и спортзал, нечхин тхо дара, родеш до. Иштта, эццахь до. Ю цигара до вон, хӀинца дуьйш долчу хенахь бераш таттар дага догӀу дуна и хьайна хьалха хилла оцу хенахь? Да, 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 ша ма сон, бераш ма. И тевзан шайраг се куьйгалла гелхьа шаккхал яц. Вайн оцу ӀиналдиягӀа дага ду иза? И ӀиналдиягӀа школана, ӀиналдиягӀа и, 60. А, и сурт тума а ца каруш ву со дуна. Сан сехьа дага дара дуна. 63-я. 62-й. Шун класс, кхо класс яра. Шу дуй, шу. ХӀинца ю дара иза? Кхо яра класс. Цхьаъ соьгахь яра, важа Ӏийданехь яра, кхолагӀниг пополам йоькъуш, хӀарван иштта яра. Шу шина класс тӀе йоькъуш? Не, чу даха меттиг йоцу. Вешан кӀезиг яра, да. Кхо класс йина яра. Кхо класс, И кхолагӀа класс тхо шинна, родной язык хьоьхуш, со вара кхин урокаш. Ага, ага, Ӏийданехь. Ага, ага. Шу дара уьш. Цул тӀаьхьа уьш хьаваьккхина кхуьш. До 94 год кхаччалц. А хӀинца и оьрсийн хьехархой бу цигахь тевзанахь хилла болу дона. ХӀинца хьолчун дуьйна иштта дона, иштта цӀерш яха, иштта хьехархой ма бу схьаяьлла иштта. ХӀунда бу иштта хьа? Дела да, хӀинца фамилия ши ца ве суна. ТӀаккха бо Делан Къуръан, вайшинца ас чохь суьрташ дара, суьрташ хьан йиш иза. кхунона дийдиг ду тӀаккха суьрташ? Суьрташ тӀаккха, хьехар вай дага бо. Оьрсий тӀаьххьалц айира, лакхахь, келла школа яллалц айира, иштта цул тӀаьхьа дӀабахара мац. Шуна, шуна. Цо тхо оха дуьйш хилла хьехар фу оьрсий бара. Любовь Фёдоровна. Фёдоровна. Иза, Любовь Фёдоровна, и пионервожатый яцара? А, Любовь. Тхьа ясна йо шери? Ясна, он Шери. А вот сецина ма, Дала гешто, та немка а яр дон. Да, и завуч, завуч айри дон. Завуч. Да, айри. А вот та, и вот та лохо йо что та, и яркъе дон, тхьамда тӀехьала а яьлла дон, ког-ког бен дон, хӀокхо милари, Сунчар дика ма юха милари, Илес Мухьаммад кӀант вуй, Ӏабдулмалик, Ӏабдулмалик, Сиде, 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 да. Иштта. Уьш хьехархой дагам боху, шабишта боху. Ца боху суна уьш. Аха. Иштта хӀума ду. ЦӀераш дага яхьури сан, шаьра суьрташ ду, шаьра бакъдерг цӀера. Ца боху. Иштта дӀаийра тхо, 94 год кхаччалц. ХӀара, Хьамзат, хӀинца оццу хӀинца хьо цигахь бобеш хен, ачу хен хӀинца оццу, хӀинца сиа цхьана школехь хилла, вуха дехьа шолгӀа хилла, хьо юха лакхахь долу старый школехь, йинчу майданахь хилла, юха келла майдан, келла школа, оцу йиъ школа, оцу йиъ школе долу сурт-тума аша нисделлий, даьккхина дуй хьо волчохь дан а цхьа? Делла, думач вац, ша тӀаьхьа яьккхинчу бераш дӀахоьцуш, уьш. Сайн сундо Ӏилла дехьара оцу Ӏеди Дауда, и меттиг ю, эцци и сурт дац. Ца каруш, кхидерг-м сехьаниг карийна аса. Дац, и хӀара дац, сехьаниг ду, дац, я до, дац. Оцу Ширвани гӀери, дац, церан хьокъ тӀе Ӏеркъа до. ХӀинца Гайтмира Гилани кӀантана вай. Шо тӀехь эццахь хӀинца, эццахь хьокъ тӀе Ӏеркъа. Сехьа Висайтов Ӏабдулбакъи директор волуш, ен валайра вайн хӀинца йолу школа. Ага, ага. ТӀаккха Чакаев Ӏимаил волуш чекхъяьккхира. ТӀаккха Ӏимаиле ведана, дӀавочаьлла, и дӀа а вахана, Дала гешта, Ӏабдуллаев вара вайн школе директор. Ӏабдуллай волчу хенахь, со волуш хӀара ванна, Ӏабдулбакъий, Чакай Ӏимайли, Ӏабдуллай и виъ директор хилла, хӀара Сиражди волчу хенахь со шен Тевзанахь вац. ХӀара, Хьамзат, хӀинца Тевзанахь уггар хьалха директор школы хӀара вале а дона, хӀо МахкатӀера дона, хилла бохуш, ну, хеза со. Магомадов ву те? Я хӀара и Кореян куьйга ву те? Вара, вара. Мухьаммад Хьажа. Мухьаммад Хьажа директор муьлхачу шарахь хилла те, о шарахь? Лела, и тайсула Ӏабдулбакъий, изай, Абу Язид, уьш хилла как раз Тевзанахь дуьххьара школа. Абу Язид цигахь хилла? Хилла, хилла, хилла. ТӀаккха царна муьлхачу хенахь хьайиллина а хаьа, хетара ма ву? Ӏабдулбакъий. Ӏабдулбакъий цигахь хилла ма ву? ХӀара, хӀара вац дона, хӀара, Тайсула. Тайсула ма Ӏабдулбакъий. Ага, ага. Как раз и лакхара охьа воцучу хенахь, тӀехь а ваьлла валийна дона, ваха а ваьлла, дӀа чу ма вахийтира дона. Ӏабдулбакъий, Ӏабдулбакъий, Абу Язид, имам даже заведующий волуш, уьш цигахь хилла. Тевзанахь болх беш хилла, хилла? Тевзанахь болх беш хилла, дуьххьара. А, цундела ша берш дона, и суна хаа дезаш ду, со дӀаязбеш ма бу со дона. И Тевзанах лаьцна яздеш хилла, дӀаязбеш бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа МахкатӀера яздеш, кхин яздеш ду, иштта дона, и хӀума ду, вовшийн дона. Дехьа-сехьа бохуш, билггал хӀинца хӀара Зайнап, йоӀ ю-кх доккха, Тамара, Тамара. доккха Ӏаш. ТӀаккха юха цуьнан и, хӀара, да Василий хилла, Василий, ванах вера цуьнан. А, иза дона Тевзанахь Найдин, Найдин, Василий. Найдин фамилия. Да, да. Василий цӀе ю. А, и Найдин Тевзанахь ишколехь, и Зайнап уьш болх бечу хенахь, ишколехь волчу хенахь, и арме, тӀам тӀе дӀавигина и Василий вуй.